Ajan Put môi gon lau Christian, teng mă Christian khư chi klah map, klah hrui, klah rim, klah kăp, kơt nai kam, kam wen bươn đuôi ngai, sưa Pra Yêsu, klah lôch. Chim gon mă gon lau: Ô, linh ju, chak glê đe. Ưak buch, linh phai, lak lôch lôp. Sưa Yêsu, aphai lôch, lai lôch. Ơi, khư ngai the. Teng mă khư ngai âu the, âu wa. Am sưa mep ni. I Put patibat, teng tin, teng than, ut thit loh. Pha nham teng lơ, ăn phan tô, phan tang. Pan ni han gai kơt, mă tô mă tang, am bươn khưn sơwan. Bo khư ngai the. Gơ mă neo gơ mă. Gi khư kham tham đe phi nong Put mañ Christian, tăng kham tham khoam lot phôn đe Christian. Teng mă khư ngai the, sơmai the. Khĭt am hlien, am sưa mep gơni, am lach dok. Bưp yo da mư sigi, ô chi ăn kham top phi nong đe sa, teng mă Put trơgơt neo ni, lĕ mă gon ko trơgơt neo ni. Te pra kham phi sigi chi ăn kham top phi nong đe lĕ iet, ri khăk. Tha phi nong tai hem je kon am tăng chai hmnhăng, bo chi am khâu chai, chi ngun ngung, mươn phuak phi nong Put ngun ngung, yet wơ̆t, yo wơ̆t, gai win, muôn vien tai kơt, reincarnation pasa Angkit, muôn vien tai kơt, phro sai kam, sai map, sai wen, sưng de dok, de teng. Gini am lôch mui bat. Ô, ne non, am lôch mui bat. Ne non, map gini am lôch mui bat, thi manut chi teng eng, chi klang eng, chi phan tô, phan tang, phan trak, phan sương. Kơi mo gi, mo gănai, mươn hmang. Pho mo gini at chi sua kua gon yo gơ kơi gai. Teng phithi ăn de gini ko pên pay đai. Khu ba achan gini at chi jơ kua gon yo gơ son ăn gai, ăn kê khó, kê nam. Pên pay đai. Mơ khoam ching thi no khâu chai. Mơ neo gini tam no khâu chai. Sămlăp manut eng chi kê khai khoam map de de, khoam sua de de, siwit de de, lương chi yoh sơwan lư kruk na lok, chi bưp Prachao lư bưp hrui, kê đuôi i eng am bươn. Kê đuôi i eng am bươn, kê đuôi manut am bươn, kê đuôi hmang ko am bươn. Te i chi gai hien prom yo mư sigi. Phuak thư hrui heng hai, yes, am kiơ lương map lương wen. Kơi mo hrui gai kena sa sưng chu gi gơ mă hmă, mă hrui tang. Am a lĕ chi mă, mă pha nhad lông mă ring tăp. Pha nhad lông mă ring klan, tơlom, lư pơchăng, pot, lư chu lui chu hriang. Gai kene lau lương hrui yung, hrui ma, hrui ta, hrui ya, hrui kung, hrui gang, kluih hrui gi, hrui gănai. เกี่ยวข้องเรื่องมาบ บุตรนี้. ฉะนั้น มนุษย์จึงกิ้งปัญหา จึงกิ้งความทุกข์ลำบาก ตั้งแต่เจ้านายนำสูงสุด รอดกอนครอทาน ล้วนแล้วแต่เมอะกอนมาบ ล้วนแล้วแต่เมอะกอนชั่ว ล้วนแล้วแต่เมอะกอนแต่งผิดแต่งมาบ แต่ละมื้อแต่ละวัน มาเมอะปฏิเสธเบือน. ฉะนั้น พี่น้องพุทธเถิดซะ มาเมอะดอกแก้เบือน เมอะความจริง เมอะความจริง มาเมอะแก้เบือน มาเมอะแต่งเลอะเบือน เฮ้ย จะเบือนได้ยอสวรรค์ย้อนแต่งเลอะเปอะ. ยังจะอ่านพี่น้องได้ดักขี อ่ะเศรษฐีโมยกอน ยอจรอเยซู. ຄັ້ງໜຶ່ງມີຊາຍຄົນໜຶ່ງ ມາຫາພຣະເຢຊູເຈົ້າ ເຂົາຖາມພຣະອົງວ່າ ອາຈານເອີຍ ຂ້ານ້ອຍຕ້ອງເຮັດ ຄວາມດີຢ່າງໃດແດ່ ຈຶ່ງຈະໄດ້ຮັບຊີວິດນິລັນດອນ? อาจารย์เอ้ย แต่งแนวเมอะ แต่งเลอะแนวเมอะแน่ จะเบือนได้รับชีวิตนิรันดร? แต่งเลอะแนวเมอะแน่? ยิวไหนกี ที่อ่ะพระบัญญัติ จะแต่งเลอะแนวเมอะแน่? พี่น้องเอ้ย เชิญเลยครับ เชิญเลยจุ่ม จะแต่งเลอะแนวเมอะก็แต่งจุ่ม อำเบือนยอสวรรค์ อำบึบพระเจ้า บึบ แต่บึบ การตัดสินได้เกอ และเด็กนรก. มาเมอะเลอะ เฮ้ย จะเบือนยอสวรรค์. ตะกี้มาญพระเยซู จะแต่งเลอะแนวเมอะแน่ เพื่อจะเบือนยอสวรรค์? พุทธสอนอันแต่งเลอะ แต่งเลอะ แต่งเลอะ พระเยซูคริสต์อีอำเมอะ อำเมอะ ต่างยออย่างสิ้นเชิง. ขอสมัยเลอะเลยจำกอน กอนกึมฮมุ ตูสรีล ยัดลาว ไทย จีน เวียดนาม อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส. ขอบใจบอกดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ ขอบใจบอเยียะรายการกี ขอบใจบออธิษฐานเพื่อรายการชีวิตกีนะ. เอาหวังสิกีจะอันคำตอบ ที่พุทธเน้นอันแต่งเลอะ และแก้เคราะห์แก้นาม ปลดเคราะห์ปลดนาม สะเดาะเคราะห์ แล้วก็แต่งแนวเมอะ อันมาบคือนี่ลุย โดยการแต่งเลอะ โดยการกินการทาน ทานเรื่องนี้ พระเยซูต้องหยุด แต่งเมอะแต่งเด้ แล้วก็ยอสวรรค์. สิกีจะอันคำตอบ คำตอบอันพี่น้องเตะ แม่นแล้ว ยอสวรรค์ ยาก จะกลัฮมาบ ยาก จะกลัฮโรย ยาก จะกลัฮนรก ยาก จะเมอะกอนเลอะ ยาก ยากเลย. เหมือนพุทธเรา เป็นไปบ่ได้ เพียงแต่เชื่อพระเยซู เฮ้ย มาบที่ได้แต่งหลายเลย. สิกีจะอันคำตอบ. รวมยออธิษฐาน. สาธุการพระเจ้า พระองค์เมอะพระเจ้า ยกอันคำตอบ ที่พี่น้องพุทธอำเข้าใจ และมนุษย์เลยจำกอนอำเข้าใจ. พระเยซูเมอะคำตอบ. ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะพระคำ ฝากพี่น้องทุกข์ร้อนหมองเหรียม ซึ่งจุซึ่งหวา และความทุกข์ความยาก เหมือนครูเพชร มาจากโลกย้อนเยอะ ขอพระเจ้าหนุนใจเราโลม และมากกอนก็สูญเสียกอนรัก และมากกอนก็กำลังเผชิญหน้ากับพยาธิโรคา บางกอนเผชิญหน้ากับการอึดอยากมากแพง. ขอพระเจ้าอันเรี่ยวแรง สติปัญญา ขอพระเจ้าอวยพรพระคำสิกี อธิษฐานทูลครอได้จื้อพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน. คำตอบที่เราสัก เชื่อพระเยซู แล้วมาบดูโลก จริง เมอะความจริง. หนึ่ง เม็ดข่าวประเสริฐ สอง เกิดความเชื่อเคลื่อนได้ข่าวประเสริฐ คือพระคำพระเจ้า สาม ยอมรับในเมอะกอนมาบ มาบอาดัมเอวา กำเนิดจากตายายนำเยอะ ก็เชื่อฟัง และมาบที่สอง อีแต่งเอง ก็บาดมาบ กองเขื่อน กองเขื่อน. สี่ เมื่ออีเนิงแล้ว สารภาพมาบต่อหน้าพระเจ้า ต่อหน้าอาจารย์ และศิษยาภิบาล หรือผู้รับใช้พระเจ้า ที่ประกาศอีในเรื่องพระเจ้า สี่. ห้า กลับใจเสียใหม่ ปิดสิ่งที่เคยตกเคยแต่ง เคยเบอะเคยมะ เคยเชื่อเคยดืม ปิด ปิดเดะ. จงกลับใจเสียใหม่ เพราะราชอาณาจักรพระเจ้ามาใกล้แล้ว เราไทย เราที่คือ ຈົ່ງຖິ້ມໃຈເກົ່າເອົາໃຈໃໝ່ ເພາະແຜ່ນດິນສະຫວັນຂອງພຣະເຈົ້າມາໃກ້ແລ້ວ. หก เชื่อพระเยซู ซะเกอเมอะพระเจ้า และเมอะกอนในพระเจ้า และเมอะเมสสิยาห์ และอ่ะชีวิตยัด และยูรหาน 3 มื้อ เวียนกายจากหาน ชนะโรย ชนะมาบ ชนะความหาน อันความรอดพ้น ชีวิตนิรันดร์ อภัยมาบ ไถ่มาบ กล้างมาบ number 6. Number 7 ยอมรับพระเยซูด้วยตนอง อำเมอกำปงปลอ ด้วยตนองและระเยือม ระเยือมเชื่อแท้ และตนองยอมรับ รอด รอดจากโรย รอดจากมาบ รอดจากการตัดสินเดพระเจ้า รอดจากนรก สี่ รอด รีเริ่มรี รีเริ่มรี จบ. แต่งมาจึงง่ายแบบเกือบ แต่งมา เพราะมา ซึ่งก็ยาก ซึ่งก็ลำบาก ซึ่งก็ทุกข์ และทนทุกข์ทรมาน จูปวด ถูกดูถูกดูหมิ่น ถูกประณาม อธิษฐาน จนอมออลไปสู่เลียนเมอมาม กระลอก ประยัด ประยัด สาวกกุย กาลจะถูกจับ และยัดสะอ้องกางแขน จนรถตอกติตอกเยือง เบลียถูกเถือก โอดแกล้วแกล้ว มามเลียนโลด น้องเลือลงอมจงอาง แต่เพื่อจะง่าย อำง่ายยาก แต่ก่อนนี้ก็แต่งกันนี่ ก็ยากกันนี่. พระเยซูแต่งแล้ว แต่งแล้ว แต่งแล้ว แต่งอีเดแล้ว แต่สะอ้องกางแขน. แทนที่มื้ออีจะแต่ง เยียดนรก เพื่อหาละวาดละวาด เมื่อลงมาดกระเจียปอกลอ พระเยซูแต่งแล้ว แต่งแต่สะอ้องกางแขน แดนอี แต่งแต่สะอ้องกางแขน แดนอี. ฉะนั้นอีอำจำเป็นแต่ง. อีเพียงแต่เชื่อ เกิมเหมือนว่าเลา นี่แหละ ไม่ข่าวประเสริฐ เกิดความเชื่อเคือน ยอมรับในเมื่อก้อนมาบ สารภาพความมาบ กลับใจเสียใหม่ ทิ่มใจเก่าใจใหม่ และเชื่อพระเยซูด้วยใจ และรับด้วยตนอง รอด. แต่ ต้องเมอด้วยใจนะ อำเมอปากปลอ สมองปลอนะ ใจระเยือม เชื่อแท้ ดื่มแท้ อำเมอตึงห้อย. ถ้าเชื่อตึงห้อย ดื่มตึงห้อย ชีวิตก็มันมัง อำเมอเปลี่ยนแปลง. บึบบุยเอือกบุย บึบยาเอือกยา บึบก้อนนึ่มห้อยก้อนนึ่ม บึบพายลิ้นพาย บึบยาสารเอือกยาสาร บึบลากลาก บึบเลยเลย บึบโลบโลบ เพราะตึงห้อยปลอ อำเมอด้วยระเยือม อำเมอด้วยความเชื่อ อันนั้นเมื่อก่อน อำเมอด้วยระเยือม และอำเมอด้วยความเชื่อ มีความรู้สึก จะไปจะรวยปลอ จะรวยดู สันจุเลย อำเติบโต รวยจะไทย รวยที่อำริ่ง ความเชื่ออำริ่ง ความรักอำริ่ง ชีวิตพระเจ้าอำริ่ง. พระเยซูแต่งแล้ว แต่งอีเดแล้ว ฉะนั้นอีจึงอำจำเป็น จะต้องอุทิศล่อ ทรมานล่อ กินทาน พานทราก พานลำโบ้ พานเสื่อง แต่งสะเดาะเคราะห์ ปลดโรย ปลดคริม ปลด เคราะห์ ปลดนาม พระเยซูปลดอันเดลอย โรยแบบสิทธิ์อาส่วน ก็แต่งอีเด. แย้งในหนังสือ 1 เปโตร เปโตรเลาดึงมือ เลาดึงเกอะพี่น้อง ເພາະພວກເຈົ້າກໍຮູ້ຢູ່ແລ້ວວ່າ ພວກເຈົ້າຖືກໄຖ່ໃຫ້ເປັນອິດສະຫຼະ ຈາກການດຳເນີນຊີວິດອັນບໍ່ມີປະໂຫຍດ ທີ່ສືບທອດມາຈາກບັນພະບຸລຸດຂອງພວກເຈົ້າ ບໍ່ແມ່ນໄຖ່ດ້ວຍສິ່ງຂອງທີ່ເສື່ອມສູນໄປ ເໝືອນດັ່ງເງິນຫຼືຄຳນັ້ນ. อำเมอ พานทราก พานลำโบ้ พานเสื่อง จ่ายเบี้ย จ่ายกระมูล จ่ายสรีล จ่ายเนี่ยเมอราคาแพง มาบลูดนำนี้ จ่ายราคาถูก มาบก็อำลูด อำเมอ. อำจำเป็นจะอาหมอโรย อำจำเป็นจะครูบาอาจารย์ เชื่อ พระเยซู หยุดหาน 3 มื้อเวรกจักหาน ชนะโรย ชนะมาบ ชนะความหาน อันความรอดพ้น ชีวิตนิรันดร์น่ะ ไพ่มาบ ไพ่มาบ กล้างมาบ เกิดเมอก้อนในพระเจ้า และตี กาประทับตรา เมอเดพระเจ้า แล้วดำเนินชีวิตตามพระคำบอก แต่ละมื้อแต่ละวัน อ่านพระคำ อธิษฐาน ยอนมัสการ ถวาย 10% อันพระเจ้าเด รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง รักพระเจ้า สุดกลอง สุดเหียม สุดสติ สุดปัญญา สุดความคิด กี่คือ ก้าวที่จะเบือนได้รับความรอดพ้น กล้างมาบ พี่น้องเอ้ย. ต่อยอ เปโตรเลาเมอ ແຕ່ຊົງໄຖ່ດ້ວຍພຣະໂລຫິດ ອັນຊົງມີຄ່າຂອງພຣະຄຣິດ ເໝືອນດັ່ງເລືອດລູກແກະ ທີ່ບໍ່ມີຕຳໜິຫຼືຮອຍດ່າງ. อำเมอ เพชรพลอย เบี้ย กระมูล สรีล ไถ่อีเวทอี โตตาง ทราก ลำโบ้ โตแกะ โตแบะ แต่เมอ ມາມ ເດະ ພຣະເຢຊູ ຄຣີດ ເຈົ້າ ເມິຫ ຊີວິດ ແລະ ເມິຫ ມາມ ເດະ ເກີ. ສະນັ້ນ ອິ ຈຶ່ງ ອັຫ ເພງ: จิตวิญญาณของท่านสะอาดเหมือนสำลีหรือ คือได้ล้างโดยโลหิตพระเยซู ท่านสนิทกับพระเยซู ทุกวันแล้วหรือ คือได้ล้างโดยโลหิตพระเยซู ເອເມນ, ຮາເລລູຢາ. ກີ ຄື ຫຼັກການ ເດະ ຄຣີດສຕຽນ. ແຕ່ ເມິຫ ເກີ ຈຶ່ງ ອັຫ ສິດ ກະລ້າງ ມາບ ອິ ເບືອນ. ມາມ ເດະ ເກີ ແລະ ຄວາມ ຮານ ເດະ ເກີ ຈຶ່ງ ກະລ້າງ ມາບ ອິ ເບືອນ. ເພາະ ເມິ? ໜຶ່ງ, ເກີ ເມິຫ ກົນ ເກີ ສ້າງ ອິ. ເກີ ເມິຫ ເຈົ້າຂອງ ອິ. ອິ ມະນຸດ ກະບົດ ທໍລະຍົດ ຫັກຫຼັງ, ອຳ ເຊື່ອຟັງ ເກີ, ເຢາະຫ ເຊື່ອ ຫມຽງ ຮໂຣຍ ມານ ຊາຕານ, ເວຣ ກັນດຣອງ ໃສ່ ພະເຈົ້າ ຫຼື ແຍກ ຈາກ ພະເຈົ້າ ແລະ ເກີດ ເມິຫ ກົນ ມາບ ແລະ ຢັດ ກັນດຣູມ ຮໂຣຍ ມານ ຊາຕານ. ກີ ແຫຼະ ຕູດ ເກີ. ເກີ ເມິຫ ເຈົ້າຂອງ ຜູ້ ສ້າງ ໂລກ ສ້າງ ອິ, ແລະ ອິ ກະບົດ ທໍລະຍົດ ຕໍ່ ເກີ, ກລິຫ ເກີ, ຜິດ ເກີ, ເວຣ ກັນດຣອງ ໃສ່ ເກີ, ອຳ ເຊື່ອ ຫມຽງ ເກີ, ກະບົດ ທໍລະຍົດ ຕໍ່ ເກີ ແລະ ຖືກ ແຍກ ດະ ຕິ ຮໂຣຍ. ເກີ ເວຣ ຈູຣ, ເວຣ ຈູຣ ເພດ ເມິຫ ມະນຸດ. ສັງເກດ ຈຶ່ງ ເກີ ເອີຍ ບຸດ ມະນຸດ ແລະ ບຸດ ພະເຈົ້າ. ອັຫ ບາຣ ສະພາບ, ສະພາບ ພະເຈົ້າ, ສະພາບ ມະນຸດ. ຈິ ເມິຫ ມະນຸດ 100% ກໍ ອຳ ເບືອນ, ເພາະ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ຈູຣ ເກີດ. ຈິ ເມິຫ ພະເຈົ້າ 100% ກໍ ອຳ ເບືອນ, ເພາະ ເມິຫ ພະເຈົ້າ ຈູຣ ເກີດ ມະນຸດ. ຕ້ອງ ແບ່ງ ຄົນລະຄຶ່ງ. ເອເມນ. ຕ້ອງ ແບ່ງ ຄົນລະຄຶ່ງ. ກີ ຫຼັກການ ສາສະໜາສາດ ຄຣີດສຕຽນ ທີ່ ຣິສະເໝີ. ສະນັ້ນ ເກີ ຈຶ່ງ ໄຖ່ ມາບ ອິ ເບືອນ, ອະໄພ ມາບ ອິ ເບືອນ, ກະລ້າງ ມາບ ອິ ເບືອນ, ຍົກໂທດ ມາບ ອິ ເບືອນ, ເພາະ ເກີ ເມິຫ ເຈົ້າຂອງ. ພີ່ນ້ອງ ລອງ ປຸ ກຳບຣະ ບໍ ແມ, ເຢາະຫ ຄຣໍໂທດ ເຢາະ ຈຳກຶນ ກົນ ບໍ່ ບັງ. ຄຣໍໂທດ, ໂອະ ປຸ ກຳບຣະ ເດ, ຄຣໍໂທດ ເຢາະ ບາ. ແລະ ກົນ ອິ ຄຣໍໂທດ ນິ ຈິ ເລົາ ອິ ເມິຫ ກົນ ແນວ ເມິ? ເວີຍ, ອ້າຍ ຫຼື ຢົງ ເດງ ຫຼື ຢົງ ກູຍ ຫຼື ແຢ, ເມ ເສຍ ຈິດ ແລ້ວ ບໍ? ຈິດ ເມ ຍອງ ປົກກະຕິ ບໍ ຫຼື ເສຍ ຈິດ? ກີ ຄື ປຣຽງ ຈິ ມາຍ. ເມ ປຸ ກຳບຣະ ເມ, ໂຮຈ ເຢາະຫ ຄຣໍໂທດ ໂອະ, ໂອະ ແຢງ ຊັຫ ເມ ນິ ເສຍ ຈິດ. ກີ ຄື ສະນັ້ນ ອິ ຕ້ອງ ກາຍ ຄຣໍໂທດ ກັບ ພຣະເຢຊູ, ເພາະ ອິ ກລິຫ ເກີ, ເວຣ ກັນດຣອງ ໃສ່ ເກີ, ອຳ ເຊື່ອ ຫມຽງ ເກີ, ນື້ນາງ ໃສ່ ເກີ. ເກີ ຫ້າມ ຕາ ເບີ ເປລ ສະອອງ, ອິ ເບີ. ກີ ຄື ບເລຍ ລຳ ບເລຍ, ຄັກ ລຳ ຄັກ, ຣີ ລຳ ຣີ ພະຄຳ ພະເຈົ້າ. ສຸດຍອດ ລຳ ສຸດຍອດ, ສຸດຍອດ. ຮາເລລູຢາ, ຮາເລລູຢາ, ສຸດຍອດ. ອິ ກລິຫ ກົນ ກະເມິ ອິ ຕ້ອງ ຄຣໍໂທດ ກົນ ກະນິ, ອິ ຜິດ ກົນ ກະເມິ ອິ ຕ້ອງ ເຢາະຫ ຈຣໍ ກົນ ກະນິ, ຄຣໍໂທດ ກົນ ກະນິ. ແຕ່ ມະນຸດ ກັບ ກາຍ ຄຣໍໂທດ ເຢາະ ຕູດ ສະອອງ ຕູດ ໂລ, ເຢາະຫ ນົບ ຮູບເຄົາລົບ, ເຢາະຫ ນົບ ມະນຸດ, ເຢາະຫ ນົບ ວັດຖຸ ສິ່ງຂອງ. ແລະ ຈິ ອັນ ມາບ ລາຈ ແນວ ເມິ? ໂຕ ເຢາະຫ ພານ ທຣາກ, ພານ ລຳໂບະ, ພານ ໂຕ ຕ່າງ, ໂຕ ເຢາະຫ ຖວາຍ ເມຍ, ຖວາຍ ກະມູລ, ແຕງ ຂັນ ກີ ຂັນ ກະນາຍ, ປົດ ເຄາະ ປົດ ນາມ, ປົດ ມາບ ປົດ ເວນ. ເກີ ຈິ ປົດ ແນວ ກະເມິ ໃນເມື່ອ ອິ ເຢາະຫ ຄຣໍ ຜິດ ກົນ, ເຢາະຫ ຄຣໍໂທດ ຜິດ ກົນ? ກີ ຄື ທີ່ ພີ່ນ້ອງ ພຸດ ອຳ ເຂົ້າເຈີ ແລະ ມະນຸດ ໂລກ ອຳ ເຂົ້າເຈີ, ພລາດ ພລັ້ງ. ສະກີ ກໍ ຕັ້ງ ຮເຍືອມ ຮເມະ, ກາຍ ຈຣໍ ພຣະເຢຊູ. ເກີ ກຳລັງ ນອກ ນອກ ປຣລົງ ຮເຍືອມ ອິ. ໜັງສື ພະນິມິດ ບົດ 3 ເນຍ ເລົາ ເກີ ນອກ ນອກ ປຣລົງ ອິ, ຮເຍືອມ ອິ. ອັນ ອິ ເປີດ ຮເຍືອມ ອິ ແລ້ວ ເກີ ຈິ ກູດ. ເອເມນ ໄໝ ຄັບ ພີ່ນ້ອງ? ເນຍ ຂໍ ພະເຈົ້າ ອວຍພອນ ເນຍ. ບຶບ ເຢາະ ຮເມະ ຕໍ່ ມື້ ຕໍ່ ເຢາະຫ. ພີ່ນ້ອງ ຈິ ບຶບ ພະຄຳ ພະເຈົ້າ ບົດ 3, ວິວອນ ບົດ 3 ອັນນະ ຂໍ້ 20. ພະເຈົ້າ ນອກ ຮເຍືອມ ບໍ, ປາງ ເກີ ເດ ສະກີ, ປາງ ເກີ ເດ ສະກີ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ອວຍພອນ ມຽງ ມວຍ ບາດ ລອບ. ອາເມນ.